السلام علیکم۔ براہوئی معلوماتی ویڈیوز کہ ننا چینل ءِ سبسکرائب اور گھنٹی آ دو ءِ خلبو، ہرا پوسکنا ویڈیو بس نمے اسکا۔ السلام علیکم، براہوئی توار میڈیا نا کل سنگت آتے کنا طرفان سلام مرے۔ دا ٹائم آ نن دبئی ٹی اُن اور برج خلیفہ نا ران گزرینگ ٹی اُن۔ کنتون اوارے براہوئی تا اسہ محنتی او شخصیت اس، تقریباً 8، 9 سال مننگ ٹی ءِ تہ دبئی ٹی، اور خاص کر داڑے او براہوئی تا شئیر نا شوقین اسے اور ننا براہوئی توار میڈیا نا سپورٹر اسے۔ نن داسہ اوڑتون حال احوال کینہ۔ السلام علیکم فضل اللہ، انت حال احوال آکو نا؟ وعلیکم السلام، خیر خیریت الحمدللہ۔ نم بھی، نم بھی خیریت تے خوش ارے؟ الحمدللہ، اللہ پاک نا کرم آکو۔ فضل بھائی، نے داڑے اخہ ٹائم مسنے؟ جی الحمدللہ، کنے 9، 8 سال مننگ ٹی ارے دانگا۔ اچھا، داڑے انت کاریم کننگ ٹی ارے نم؟ دانگا ننا ڈرائیونگ نا کاریم ءِ، تینا گاڈی کو ننا۔ تینٹ تقریباً اخہ ٹائم مریک نے دا ٹائم آ ملک آ ہنتنوس، وطن آ؟ وطن آ ہنتنوس دا ٹائم آ تقریباً کنے مننگ ٹی ءِ داسہ، 2 سال مننگ ٹی ءِ کنے ملک آ ہنتنوس۔ امر تینا وطن یاد بریک نمے، تینا کلچر، تینا زبان؟ جی جی، ننے تینا کلچر، تینا وطن بھاز دوست ءِ اور وطن نا یاد آک بریرہ۔ اور اون اف کہ دانگاڑے بندغ ہر گڑا استان درے، واقعی کہ یاد آتے۔ اور فضل بھائی، نے آن دا ہرفین، براہوئی توار میڈیا نمے امر لگک؟ جی جی، ماشاءاللہ زبردست بہترین کاریم ہلنگ ٹی ءِ براہوئی توار میڈیا نا، اور دا کاریم مرے ہی جوان ءِ، انتئے کہ ننا براہوئی بھی ہمو مون مستی خننگر، پدی انت سے کہ نن تینے تورن۔ جی ہاں، بالکل فضل بھائی، نن ہندا کرے براہوئی توار میڈیا جوڑ کرین، ہر زبان نا چینل اس یوٹیوب آ، تو نن سوچان اسہ براہوئی تا بھی چینل مرے اور اوڑان براہوئی تا کلچر، براہوئی تا سانگس، جی جی، کلچر بھی مرے، تاریخی گڑا مرے، تاریخی گڑا مرے، دا پروگرام مرے، انتئے کوئی بھلو فائدہ سے، ایلو دنیا مچ ہراڑے سر، نن براہوئی دا پدی داخس تو نئے پدی مرو یلو، لیکن داخس مسو دا ننا کمی کو کل۔ جی، داخس ننے کم کرو یلو۔ جی بالکل۔ فضل بھائی، دا ٹائم آران ٹریولنگ کننگ ٹی اُس؟ دا ٹائم آ ای دبئی آن پیش تمانوٹ، انٹرنیشنل سٹی آ ہننگ ٹی، دبئی نا ایلو سائیڈ ہرا کہ چنکا چنکا شہر کو تا۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ ٹھیک ہے فضل بھائی، شکریہ، بھاز شکریہ نا۔ منت وار۔ قیمتی وقت آن تینا کشانے تسس، بھاز شکریہ، اللہ حافظ۔